Ọ wa vbe ẹdẹ ọkpa rri uwa rẹn vbe Italy, ọ wa defi egbe traffic na ne uwa vbe guan kan na. Izobo Egbada. Wẹ Izobo Egbada. Fake ọbo. Fake ọbo, ẹhẹn. Egẹ na na rre Italy o, ọ ma mwẹ ebe. Izobo na, ọ wa mwẹ igho, wa mwẹ emwi ya. Okay. Izobo na rhie iyan tọn ye, ye ọre na. Egẹ na na kpa, ọ na ya de tifi, ọ wẹ Izobo wẹ irẹn khian ọmọ irẹn. Izobo wẹ irẹn khian ọmọ irẹn, Izobo na deceive ẹre, irẹn ma he biẹ wẹ da ọmọ kpa, irẹn ma he biẹ ọmọ de irẹn khian wẹ ne irẹn Mudia, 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 ẹmwẹ na ne u ta na, u gha ta ohoghe, wa wan mẹ omi oghọghọ gbe isẹ yọ. Isẹ, I gha ta ohoghe ne irẹn ma, I gha wan mẹ nọ khin vbe okhuo khin mwẹ. Okay, ọ ya guan khian, wa danmwehọ o, ẹki ne ọ wẹ Izobo do. Ah, ah. Guan. Italy, ọ tie the girl na, a tie unu ata, unu ata e rre Italy till now. So, egẹ na na kun kpa a rrie owa o. Igho ne ọ lele ẹre ghi, ọ ghi fo nẹ, Izobo, ọ ma wẹ Izobo mẹ okhuo vbe ua, miẹn ọghe Izobo, ọ na ghi gbagbagba. Egẹ na, Izobo na i bizu ghi gbe wẹ, aghagha igho gu ẹre, emwi rhọkpa ma vbe gu ẹre, igho tuẹn ne ọ wa lele ẹre, iran rhie ẹre fo. Irhu egẹ na, ghi ye egẹ na na i do a viẹ ma se mwẹ ọkpa wẹ, irẹn ma ne ekhian yi khian ẹre, egbe ya wa hu ẹre irẹn. Izobo ma ghi marry ẹre, a ma i do ẹke marry yi, Izobo ghi frustrate ovbi ẹre, egẹ na na rhunmwuda Izobo de tifi, ọ na rrie owa, Izobo na ye ẹbo ya tie ẹre to rre. Eh? Erriọ wa ya sunu, because e preach na miẹn wẹ, uwẹ wa rẹn emiẹn ya wa o, ọ ya wẹ wa preach na, ọ ya mwẹ call wẹ yu, yu wẹ, ena ọ mwẹ sẹ na, irẹn digẹ kakabọ face to face, irẹn digẹ. Na, nene gẹ ni ghi vbọ ye rre Nigeria, bẹ wẹ rre gba tie ẹvbo ebo. Dọ rre Nigeria na, tu ọ se mwẹ, de bẹ ẹdẹ wẹ bo nọ dee. Ẹ mwẹ ebe, ọ ma mwẹ ebe, ọ de tisi. De tisi, ọ ma mwẹ ebe, ọ mẹ te ya de tisi, ọ wẹ irẹn rrie owa, irẹn ghi de. Ijo, Izobo na wa rhie iyan tọn ye ẹre ne ọ die owa. Izobo, ẹrẹrẹ, enọ se mwẹ na tama ẹsẹ wẹ, aijo, aijo fọ wi. Guy don come expose Izobo Egbada for Mummy Iyore platform. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Izobo Egbada. One guy don come burst, e don come burst e head for Mummy Iyore platform o. Una need to listen to this video, no be small o. The guy talk so many things. How Izobo take use charm take call one woman from Nigeria, from Europe come Nigeria. As the woman come Nigeria finish, e no come know wetin dem dey do again for life. E come frustrate the woman for Nigeria there. As I dey talk to una now, Izobo dey Russia. Izobo dey Russia, and after e don frustrate the woman now, that one now no fit come Europe again. The man even swear say if na lie im dey talk so, make im no see tomorrow. Ma put the video, make una listen, make una watch the video. Izobo, na so you be? Make una watch am, my darling people. Ọ wa vbe ẹdẹ ọkpa rri uwa rẹn vbe Italy, ọ wa defi egbe traffic na ne uwa vbe guan kan na. Izobo Egbada. Wẹ Izobo Egbada. Fake ọbo. Fake ọbo, eh. Egẹ na na rre Italy o, ọ ma mwẹ ebe. Izobo na, ọ wa mwẹ igho, wa mwẹ emwi ya. Okay. Izobo na rhie iyan tọn ye, ye ọre na. Egẹ na na kpa, ọ na ya de tifi, ọ wẹ Izobo wẹ irẹn khian ọmọ irẹn. Izobo wẹ irẹn khian ọmọ irẹn, Izobo na deceive ẹre, irẹn ma he biẹ wẹ da ọmọ kpa, irẹn ma he biẹ ọmọ de irẹn khian wẹ ne irẹn Mudia, mudia, mudia. Mudia, ẹmwẹ na ne u ta na, u gha ta ohoghe, wa wan mẹ omi oghọghọ gbe isẹ yọ. Isẹ, I gha ta ohoghe ne irẹn ma, I gha wan mẹ nọ khin vbe okhuo khin mwẹ. Okay, ọ ya guan khian, wa danmwehọ o, ẹki ne ọ wẹ Izobo do. Ah, ah. Guan. Italy, ọ tie the girl na, a tie unu ata, unu ata e rre Italy till now. So, egẹ na na kun kpa a rrie owa o. Igho nọ lele ẹre ghi, ọ ghi fo nẹ, Izobo, ọ ma ẹvbo Izobo mẹ okhuo vbe ua, miẹn ọghe Izobo, ọ na ghi gbagbagba. Egẹ na, Izobo na i bizu ghi gbe wẹ, aghagha igho gu ẹ, emwi rhọkpa ma vbe gu ẹ, igho tuẹn ne ọ wa lele ẹre, iran rhie ẹre fo. Irhu egẹ na, ghi ye egẹ na, na i do a viẹ ma se emwa ọkpa wẹ, irẹn ma ni khin ikhian ẹre, egbe ya wa hu ẹre. Izobo ma ghi marry ẹre, a ma i do ẹke marry, ye Izobo ghi frustrate ovbi ẹre, egẹ na na rhunmwuda Izobo de tifi, ọ na rrie owa, Izobo na ye ẹbo ya tie ẹre to rre. Eh? Erriọ wa ya sunu, because e preach na miẹn wẹ, uwẹ wa rẹn emiẹn ya wa o, ọ ya wẹ wa preach na, ọ ya mwẹ call wẹ yu, yu wẹ, ena ọ mwẹ sẹ na, irẹn digẹ kakabọ face to face, irẹn digẹ. Na, nene gẹ ni ghi vbe ọ ye rre Nigeria, bẹ wẹ rre gba tie ẹvbo ebo. Dọ e rre Nigeria na, tu ọ se mwẹ, de bẹ ẹdẹ ẹvbo ebo nọ dee. Ẹmwẹ ebe, ọ ma ne ẹmwẹ ebe, ọ de TC. De TC, ọ ma ne ẹmwẹ ebe, ọ mẹ te ya de TC, ọ wẹ irẹn rhie owa, irẹn ghi de. Ijo, Izobo na wa rhie iyan tọn yọ ẹre ne ọ die owa. Izobo, ẹre ne ọ se mwẹ na tama ẹsẹ wẹ, Aijo, Aijo fọ wẹ, wẹ a tama Aijo ma ye, ọ ye so wa nẹ, a wẹ ke do gban nọ, iye Nigeria yẹn wa ye na. Izobo a wo ghe ta nọ tie mwẹ ka wẹ bọ, ka wẹ bọ. Ya bẹ te ivie obọ, ivie obọ ye ivẹ, dọma ye ẹbo ya tie gẹ ni, so wa frustrate gẹ ni. Ede ni ghi kpa rrie owe iran vbe igue. Iye mwẹ o. Egbe te wa rhunmwuda wẹ vbe emwa na jọbọ ya zẹ iye ra ẹre. Vbọ siẹ ne uwa na jọbọ zẹ iye ra, vbọ siẹ? A? Vbọ siẹ ne uwa na jabọ họn ezi iye, vbọ siẹ? Vbene uwa na ghe emwi ne iran ya khian, wa mwẹ egbe ẹre vbe owa, vbọ siẹ? Dakhunọ khu uwa khian, da ukpokpo ne ọ rre uwa egbe ne Jesu sẹtin ru. Hai! Ọtiẹn tama unu ata, Sister Ijo, Sister Ijo, wẹ ta wa, u mwẹ ebe wa, wẹ u mwẹ owa ne u pay yi, u wa ta wa ba ti two room bedroom, abi three room bedroom, okpia na wa rhẹrhẹ ọe, wa di iran wa marry wẹ, iran wa ọmọ jẹ iran wẹ ne irẹn marry, ne irẹn marry, ne irẹn marry, ne irẹn marry. Erriọ ẹre ọ wa ya rhie iyan ke gẹ ne, rhie iyan yọ, rhie iyan tọn ye ẹre. Avbe ẹgẹ na ma dẹgbe iso otọ ye ye. Ke irẹn ẹgẹ na so wa. Ọ fe mwẹ lele fi emwi support, mu luggage support. Eh? Yeah. Tina, ẹdẹ na ma rẹn nọ ghi khian, because ọ ma ghi rhie ọga, because ọ bẹghe igho gu ẹmwi rhọkpa gu ẹ. Iye ra mwẹ ghẹ vbiẹ o. Exactly, lọ wa su lọ bo wa o. Ọ wa ta la zẹ. I ba ya ọghe o. Call you well. Ẹo, I ma ba ya ọghe o. Osanobua ẹre ne I ka o. I to ghe, I ma ba ya ọghe, emwi ne I ya ru na o. Ẹ dẹdẹ o, ghe. I ma ba ya ọghe o. Exactly. Izobo Igbada, Izobo Igbada, I ma mu, I ma so ni ọbọ vbe na, Izobo Igbada, ọ duẹ kini. Ẹghẹ ne Jesus. Gẹdẹ ya so wa, I miẹn gẹ ne igho ne ọ lele ẹre, ọ ya due ugiẹbọ ọkpa ne ọ do ne ọ na gbe oro ye egbe, ọ na je buluku. Eh? Ẹghẹ ne I wa nọ zẹ, avbe gẹ na do gban nọ, ọ ma wẹ ọmọ okhuo vbe owa, okhuo ọkpa vbe mwẹ sẹ. Unu okhuo Izobo mwẹ. Ẹ? Unu okhuo mwẹ. Mẹ ya wa ọke ọka mọ. Kuva o, okhuo ọkpa biẹ nẹ. Edi gẹ tama ọse mwẹ, wẹ te gbe wẹ yẹn vbe iyẹn so wa o. Ọ wẹ irẹn i fo wẹ na, iwẹ iyẹn kpakakpaka wẹ, iwẹ wa i sẹ emwi rhọkpa ma wẹ, wẹ vbe mwẹ emwi rhọkpa yẹn te wẹ wa, nene emwi wẹ wa vbe khin vbe odọ ni, ma wẹ vbe mwẹ emwi rhọkpa. Ọ wẹ rhie Izobo tama iyẹn. Ẹo. Hai. Uwa ubeghe ni, I wa vbe emwa mẹ save. A vbe emwa ni mẹ a ladian vbe program yẹn, oh God, a vbe emwa mẹ save. Iran ni bute de ye uvun fo nẹ. Iran e life ni bute kẹkẹ nẹ. Uwa u vbe evba, u vbe ku eva vbe ọkan wẹ kan dọbo. What are you doing there? Iran i wa rhie nene emwi ye unu, iran i rhie nene emwi ye ototọ amẹ ya gu iran guan nẹ. Ọkhọn ni rre iran gu iran guan iran ghi rrie. Evba wa ta ne ọmwa ne iran rhie ye ototọ amẹ ne iran tie akhasẹ. Ẹ i re iran gu iran guan. Uwẹ ke emwa na kpọ vbe uwa ya ma rre okpia ne ọ rre Nigeria ọbo. Aro kẹkan ma ni khin. Hai. Ọni wẹ ni tama wẹ, wẹ sẹ, kabọ advice avbe tima ni khuo na, kabọ gu iran guan. Kabọ gu iran guan. Emwi ya ne ọ mose vbe urria, ọ ma rhie obọ ye. Emwi ne ọ rre urria ni, emwi ne ọ mose ni, ẹbẹ rre evba ni, ne iran ma rẹn. Uyi ọbo ya wẹ godfather, ọbo e miẹn ne egbe ẹre fo ne ọ ma he khuẹ. Ọ ma rẹn ke ne ovbi ọbo gha wu, de ọbo miẹn ne egbe ẹre. Ọbọkpa ni iran ne ọ ru iran ovbi azẹn, ọmọ ne ọ da ẹsẹ ọ wi ẹre. Iran ya, iran, emwa vbe iran vbe danmwẹ. Ẹvbo ima eva ni ọni na sunu, ẹvbo ima, ovbi azan te ni nọ ọbo ne ọ ma ọbo ni rrọọ, ovbi azẹn. Iran na gbe ye ọbo, iran, ọ ke school do, ovbi ọkhan ni na de ye uwa. Korokoro afternoon, esughusughu na do tin ye odaro iba, eke ne ima ya ota iran, iran do tuẹ de ima, esughusughu na do ota iba, ọ na do tin ye iba ọghẹ. Vbọzẹ ọbo ma bẹghe ovbi irẹn khian wu, ne ọ ya miẹn fan, wẹ ne a miẹn ovbi ẹre fan, wẹ rẹn te. Emwa na nọ ji iran lula mwẹ, ovbi ẹre ne ọ wa da finish university, imọto gbe. Ovbi ẹre ne okhuo ọkpa.